o, se mba e yô, ka vande, hemba mo, me za teri me a ima. Yo numa yam, me jôôji ma va va gure za. Ila be o, agbe, ndi ken pe gure za ma e gba zambe. Ura lumun ya ma na zungwe se imônô. Tada zungwe, zungwe se mbasho, ibom ma me yima ma. Ka se ya me ta, ge cha me gba kun ha. Abatere imbi na e wan yôngo, we u te se robo e tar sha. Iyange gbange gbange, agbe ku aboki na jôôji me va va nya. Ese cia na u wa wa uma la. Eka u lu kuran se, kwa mô ma ban se ga. Ka ze a yôngo pe a guma to a em, anmgbianev gbe de nenge ne, te wase doo juu. Je jenge va kôrom er ga. Emer mo gbenda, za mo me za yô, sha tar u ma Peter a te, ve ve ya ya. Ka nana jighjigh ye, Ter wase Yesu hemba ku, ka nana lu shin azende kpa ka ma kwagh a ga, gayô, un shon u a er a gera a hemba a ge a ge. Richard Ivo. Kwaghnen ka se, se lu kwagh u iwe, i nan man u va nôôn ya u we. Injô iyange ijoo. Kwaghnen se ungwa kwagh yô ne dedoo. Kwaghnen iyange, ya va zan ijoo kpishi. Nahan yange m za va a or sha ci u nana va, i lem kwagh ne yange er kwagh ne kua kwange na. So, aluer kwagh tsulen a yange, kôr ngula u sar ken iyol, iyol ngu za er. So, a za hide ya de ma lu yô. So, kôr hen tsana, u toro u nahan zan, hange a ma, u hingir kwange. Kwagh je ki yange na ve kwagh la er kwagh je ki ne. Zaki, su kwase u wena u la Yesu kwagh ne nahan. Wena yange ma m vanga na. A wan wou ôron gbar gbar u ne la mbu ve. Kwagh u eren ne je, ku kwagh u doon mo u mba hanma kwagh je. Mba doon mo u wan wou lu ki gbar. Doon mo u kure kure u wa ke ba. Ke ya, ha won mlu a mi ko ga. Ba wana ka mo je mo be mo za. Ba wana ba. Una kere ko na ve sham. Na mama, ke iwase. Iwase. Da dia. You see, there's cheap land. Una ngwa. Itu ma ko yo ga na hangu da ya. Mo ya kam ka na yen ne wase ve hegen ne ye. Gadia u gen, u kan ne se kura se ba ya se kuma kura ko mban ve tu e me la ga. Ma ni ko ni kingre mi nya ya mo ya ko ko ma do ni ki. Ake su kibiri ono ke chiri yase ga. Sha ci wan kono tsere ki gba. Wan o kwana kla banu ne be ye. Ne se pe ya he la na o ve so an ya na pe ya ru kuma. Yan kuma na kpa. Kwagh mangu ga. Ai igen na zua kwagh. Kuma. Shi na jighjigh pa me. Ye me ta na hi kom na je, ka ken na fatyô na ye kwagh. Kwagh mba wasu. Ngwa. Au yana yele ye. Iyol kpa ira zana ko tohola. Ne ngwa. I'm so busy. So, Father, ne ma wa to wo. I'll tell my name. Come on. Sia tio, tartor wou va, i er ishima you shin tar ne, wou i eren ishima you, na se kwaghyan wase nyian, u ayange ayange, man de se asorabo wase, er se kpaa se bee mbayev se akaabo, man de bee vese ken pe nen lu ga, kpa due a vese ken kwagh. Akaa ne, yange i maa lu a zôô. Ahan. Yange mo gba a zôô la. So, kpa vu ngu hana. Ahan. Ngun ki icoho iyol. Ngun ki icoho iyol, i ta me mba to. A ti yo, yo a we. A we gbing ya. Ngera ki cungwa ikoho ako. Kohol kwa. Ako amba tuma amba, a utaan. Atu dere kimba, tuma kimba. Utaan, ci u de keren utaan. Ngun ne ne, mba yilan Aôndo. Aôndo u Ter, u i yilan Nyiar la. A ci u, a lu ke buka ha yan wou Aôndo kpa una gba ga. Shi we ka lu gba kpa wou Aôndo a fatyô ga yô. Sote wasu Maria. We a ka a wasen. Ka nyi ne? Ngbepe. So we kaa ne, de ka lu. Mo m ya ican ker, kwagh ne ngeen ga, a ci u ngwan mo ker ga, tahav mbu mbu lu ker, icigh ku mbu wasen ga. I kôrom a wua kpaa a wasen ga. Man a lu her je, lu Aôndo la tseer a dugh mo hen ijiir la ye. Nahan m na jighjigh a ga, ka kwagh la m kera soo lun a ga ye. U fatyô u nan instances ne, er u lu a kaa ne kpa i kôrom kpa Aôndo gema wase we? Ya, me fatyô u nan, sir. Like nyi? Yange mo m lu a akpa, i er kwagh hanma kwagh ken iyol, kpa i va kôron ken iyol la, kpa Aôndo, akpa la nôngo num ga, kwagh môm er ga, de ma lu Aôndo la tseer yange za dugh mo hen ijiir la ye. Nahan m kera na akombo jighjigh ga. Tsô akombo a lu a tahav yô, pe i kôron la yô, ma m pulu ga. Nahan m kera nenge a iwasen sha akombo ga. Sana Yesu Kristu. Sana Yesu Kristu. We u hide jighjigh ken Aôndo. Ishima yam. Ishima myon. Hide ye ma jighjigh. Ati Bibilo kaa er or nana de gema nan sha ijime ga. Nana gema sha ijime yô, u gba man. Ker u ngô na lu ga, nahan mo m kera soo u nan ve ha kwagh na hiden a se ve ken ijime ga. Masi, ve lu eren kwagh u ngô shin kwase je. Mama wa ya ngu hen. Mama ma fatyô u van fese. Mama va. Ape wan yô, ya lu tsô yô, ka er ha ka a kpishi. We wanakiriki wou ne, we kaa ne, hegen ne a za va er, un kwase u ngu kwagh ne ga, guda yô, un lu ken un. Na we, nenge wan kwagh u ngu nan hemen, wan ma a de, sha ci u akaa ne nga kwase u cuku na ma a de, ma a ngu guma, ha a kera je ca. U doo mo je la. Yesu u haa la la, u doo mo cii. Mba doo mo. Yena u kaa na ma u we kpa u lu mlôndo. U fa we ka Aôndo tseegh. Gadia wan wou ne ya lu a kaa ne cii kpa, fatyô u tsan hen ya ga. Nahan hegen yô, a mba saan we iyol. Saan we iyol. Wan ne ngu hen ya ne, man or va kôron kwagh u gba mba gomov u dem nahan. Doo mo, di doo. Nga sha ma Aôndo. Sha ci u la. Ken a ma ka se ve kôr ikua ne. Ken tar na man angeren na. Ka se va kwagh we shi yô. Kpa jijingi na, ka gema er tom ken uma, er ne lu na kpishi. U bee iyol mhen mhen igen, moro ka wan wou lu a mi, ka u wasen we kpa u gema wa ka we. A wa ishima u Aôndo ga. Tsô wan wou ma lu mo nahan, ka ne kera cica u kpa. Mba eren msen se, Ter a na ve hen ya ne, man tsombor na cii. Orgen tema Ter, ve kase ne, man a hen kwagh u dedoo, man ken Ter, ayange ayange ne kpa ne wa ve man ne, er kpe a due ne doo. Nahan m sugh we kpishi, mba sônon Icighan Maria, a lu a we, man shi a sônon icighan man tso wou cii, u vese ken Aôndo. Sugh kpishi. Ter wase u lu sha. Tartor wou va, i er ishima you shin tar ne vough er sha nahan, na se kwaghyan wase nyian, u ayange ayange, man de se asorabo ase. Se sugh Maria, u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u ya u se civir un Yesu. Icighan Maria, ngô u Aôndo, er msen sha ci u se mbabov, hegen man shighe u ku wase. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Awambe a tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Mkaanem ma Ter. Mkaanem ma Ter. Mkaanem ma Ter. Mkaanem ma Ter. Ter wase u lu sha, i cia iti you, tartor wou va, i er ishima you, sha ayange ayange, man de se asorabo ase, er se kpa se den mba eren se akaabo, man de ze a vese hen ape i meen or ga, kpa due a vese ken kwaghbo. Iengem i lu Ter man Wan man Icighan Jijingi. Ior u nan Ter u hemban cii. War se sha ma Ter, man Yesu Kristu wan u Ter wase. Yesu Kristu. War se man tar cii. Tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Tsan a Yesu Kristu. War se man tar cii. Mkaanem ma Ter. Jamba. Kura ki sha er u fa iyange ma ka a suren ya ga. Nahan yange, kwagh hea ki jijingi. Ka tu mu ka me kua na me ya. Ne ga ne shon kwagh je la. Ituna la, i fa u.